Bilâ sè ibâdâ sè ongghuwân, tamba arè, tamba arè, tamba semma' ka matè. Kan rugi. Sobung orèng odi' neng alam dhunnya nè tamba arè, tamba jâu ka matè, tamba semma' ka matè sèra bhâi. Dhâddhi torè paongghuwân ibâdâ, bilâ'â paggun sanèka. Orèng odi' nèka bâgi duwâ' saalam dhunnya. Kèng ta' sadar manossa. Nèka kasimpulan. Manossa saalam dhunnya nèka noro' lomba kabbhi. Sobung sè ta' alomba. Coma lomba èbâgi duwâ' kèya. Bâdâ orèng sè noro' lombana sètan, bâdâ orèng sè noro' lombana Ghustè Nabbhi. Mayoritas manossa nèka odi' neng alam dhunnya noro' lombana sètan. Dâ'na matè noro' lombana sètan, sètan bhârengnga tossa' èrot. Mon noro' lombana Ghustè Nabbhi, Ghustè Nabbhi bhârengnga tossa' rèpot. È kamma contona orèng sè noro' lombana sètan? Ta' sambhung odi'na, ta' sambhung ka Allah Ta'ala wa Rasulih odi'na. Kènè kan anu, lombana sètanna. Conto, asolat. Râng-sabârâng sè èpaso'aghi ka atèna. Râng-sabârâng. Atèna bâdâ tamoy ta' èondâng è lem solat. Kènè kan nyamana lombana sètan. Nèka la bâkto asolat, sè noro' lombana sètan. È lowar solat ta' lebbi para. Kan sanèka. Coma manossa kan ta' nalètè kabâdâ'ân nèka. Sanyatana odi' neng alam dhunnya jhâ' noro' lombana sètan, ta' sadar abâ'. Mola ta' sambhung ka Allah Ta'ala wa Rasulih, sèra bhâi, kènè kan noro' lombana sètan. Sè maksod ta' sambhung, ta' enga'. Sèra enga' ka ana', enga' ka binè, enga' ka lakè, enga' ka tarètan, ka kalowarga, usaha sè èkaènga'è. Kènè kan lombana sètan, ya, masih toro'. Kita nyama jhâlân noro' lombana sètan. Ènggi mangkèn biyân neng-senneng odi' manyama. Coba neng Quran. "Al-akhilla yaumaidin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin." È akhèrat paghi' neng arè kèyamat bhâkal tokar rajâ, bhâkal tokar besar-besaran. Nèka ma' tokar sè lakè' nuntut sè binè', sè binè' nuntut sè lakè'. Sè eppa' nuntut ana', ana' nuntut eppa'. Terros terrang nuntut kabbhi. Tapè sobung artèna, ikhsa'u wa la tukallimun, dhâbuna Allah Ta'ala. Ambu, jhâ' pèk-ngajhâpèk, dhâbuna Allah Ta'ala. Adâ'. Ta' metto sowara, Ustaz. Napa ma' nuntut neng alam akhèrat tuntutan besar-besaran? Neng alam dhunnya sampèyan lènga. Ta' onèng carana mendekat ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Tuntutan rajâ. Moso kènè kabbhi. Kecuali sè ta' sè moso orèng sè tako' ka Allah Ta'ala. Manyatu ka rowa. Padâ bhâi neng alam dhunnya, napa lebbi-lebbi neng akhèrat. Dhâddhi orèng sè tako' ka Allah Ta'ala nèka amoso bân orèng sè bângal ka Allah Ta'ala. Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi, bânnè ca'an ghulâ. Kèng sampèyan ta' kèra sadar. Ta' kèra sadar mon ta' bangkit rohani. Ta' bisa, ta' kèra ngartè katerrangan nèka. È kamma dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Al-arwahu junudun mujannada, fa ma ta'arafa minha i'talafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa." Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi, sallallahu alaihi wasallam. Jadi, masalah bidang karohaniyan, conto, sè lakè' otabâ sè tarètanan, tarètan 10 bighi' seumpama, sè bangkit rohanina kasorang, sè sanga' ta' bangkit rohanina, amoso sè sèttong sè sanga', karo. Nè artèna dhâbuna Ghustè Nabbhi, bermusuhan. Pastè ghânèka. Kèng ta' ajhângka ghânèka sampèyan mon ta' bangkit rohani. Kadhâbuna ta' ngartè. Amoso karo kabbhi. Makè lakè binè, amoso. Ta' manyatu dhân mon ta' bangkit rohanina sèra bhâi. Makè la padâ dhâddhi dhunnya ta' bisa. "Walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, walakinnallaha allafa bainahum." Dhâddhi, makè la èjhujhua dhunnya sè binè', la berri' emmas sèttong ca'-oca'an sè binè', ta' bisa manyatu bân sè lakè', kan. Mon ta' lèbât karohaniyan sèra bhâi. Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi. Coma can orèng, mon la èberri' jârèya paggun aman, aman can sèra, jân sara. La berri' emmas sèttong, ta' kèra bârâs, kan. Sajân ghilâ ka dhunnya. Dhâddhi, mon terro manyatu sèra bhâi, lebbi-lebbi orèng lakè binè padâ bangkit rohani, manyatu sènè. Sedheng kabangkitan karohaniyan kodhu ngabbhiyâghi ibâdâ sampèyan. Jhâ' ghâ-bâghâ, artèna pa-bâpa maos salawat, jhâ' kennal bâkto. Akhèrra bangkit rohani. Sè bânnya' manossa nèka napsona sè bangkit. Napa ciri-cirina orèng bangkit karohaniyan? Mon rohani bangkit nèka selalu enga' Ghustè Nabbhi sanèka. Selalu kasala'an-kasala'an abâ' sè bâ'-lambâ'ân ètayangngaghi kabbhi. Saamponna rohani bangkit, èpaddhângngaghi bi' Allah Ta'ala. Keindahan akhirat èpaddhângngaghi ka sampèyan. Sabârigâ kaèna'an dhunnya bhâkal ètayangngaghi ka sampèyan mon rohani bangkit. Mon pernah sampèyan nganalè kaodi'ân akhirat sè saongghuna, berarti rohani sampèyan pon bangkit. Segghut mèkkèr